Kàngpè mòngkà talv́m dèyaq mvshǿl kà vgō nø, Kàngpè Yesu Kristu màvl pv̄ng cà nì wa we nv̀mlat kà talv́m dvgǿshàí, Yesuí go we kà. Màtí 4 tut 18, 22, Kàngpè Yesuí Galili tìnúng shvnvng dìá mì ke Piter tǿò pè Simon nvng angnv̄m pè Anduru ní svng ngà dvgøp keda we yv̀ng bǿà. Yesuí angní nv̄m svng, ngà mèpvng ècv̀n ráshì, ngàí nàní svng vsvng vkwí dvzv́rlv́m íe, a lòe. Wekvt chàng ni angní nàmí Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Weyv́ng kèní dìá mì nø vshaq pè Zebedi angcè Yaku nvng Yohan svng gø vhǿm bǿà. Angní nv̄m svng gø goò nø, angní nàmí gø vshǿm gúnrì kùngshí svng gø, angpè svng gø cá là ngò nø, Kàngpè Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Yadø Kàngpè Yesu mèpvngpvng cv̀nlv́m vsvng rì nø màdvtiqshì cv̀n yà ngà we íe. Vrá Vkàngpè Yesu nvng anglam boq go bǿà pèla nø Galili múng wál taq tvríshì nø, júrøt chø̀m rvgaq ø, muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvsha ngò, sórí dvjv́ng dvlí zøtná angpv̀n pàní ziqkéò vsvng rì kaq vrǿng làshv̀ng dvbā naòe. Weyv́ng kèní Yesuò shv̀ngkà nø Siria móng køp taq gø tá bǿà. Zā vsvng rì záyv̀ng angpv̀n pàní dvshá dvré zā we, cángí dvrūkéò we, tímkéò we nvng híwūr vzø̀m shì we yarì lèpyaq nò we vsvng rì íe. Angyv́ng shvlaq nà nø angmaq svng dvbā nòe. Kàngpè Yesu svng nø Galile, Dekapoli rvgaq, Yerusalem, Yuda móng rvgaq, Yordan tì kupā rvgaq kèní vsvng loqsuk ngí ang svng cà nòe. Màtí 4 tut 23, 25 dòng taq v̄le. Wemèpvng Màtí 9 tut 9 ciq kèní 10 ciq vdóng taq, Màtí lá nò pè vkun úzí taq naq taq bv̀nlì wa we kuyà gúnshú pè rūng dà we svng yv̀ng bǿà nø, ang svng gø ngà mèpvng ècv̀n rà wa nø gòkè màzvtshì. Chàng ni Yesu mèpvng zv̀ná mì. Kàngpè Yesuí dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we nvng mvmv́ng mvshèr záyv̀ng dvshà yv̀ng vhǿ mò rì kaq dvbv̄n dvzǿ mòe. Ang mèpvng shìwà vsvng rì loqsuk gø ní vrv̀m zv̀ne. Wedø vsvng loqsuk rì Yesu mèpvng cà nò we nø záyv̀ng ziqyv̀ng angpv̀npv̀n shvngbe svng dvbā naò rvt íe. Tv́ntiqpv̀n nø shálv́m mvshv́lpvrá gø̀mlarì yv́ng lú nò rvtnø íe. Yesuí shvngøt nò kà nø gvzá tá byo dø vsvng mvcø̀n nvrø̀m taq dv́r vcaq dø gvzá shvl vwv̀l shvngøt lú nòe. Yesu mèpvng zv̀n we vsvng nø lvngàré, svmaré, cv̀mré cv̀mtvng rì nø ang chv̀ng kvlo nø cv̀n yà ngì. Shìwà vsvng rìí cà nò ke angmaq nøt gø gvzà byo dv̀ng wa cv̀n yà ngà we íe. Wedø wa mvtaq Pariserì, lega vrū svrarì, Saduki mvdòrì gø nv̀nnv̀n v̄llv́m dv́ngte cv̀n yà ngì. Iwe werìí nø Yesuí shálv́m mvshv́lpvrá rì wàò we nárnií zā vsvng dvbā nò ke cèò nø ang svng tvplv́m mvrà láò nø shvmv́nglv́m shvtlv́m dvchøò dvjà mò we wa í yà ngì. Dèni shvngø̀mré kv́m we lvpat taq kadø cà nìe ma? Kàngpè Yesu shø̀n we nø, namaq nø vgv̀ng vkang we v́l mvdaq, gvray shóngnøt vdóngø ècv̀nnøng wae. Angnv̄m angchv̄ng svng shvngōshì mvdaq, céshì mvdaq wae. Inìgø gvray kà svng mvtáì nø shvngøt kà svng cám bàì, sórí vshvt we vzi vrùng wa we bv̀nlì shvluqshàì Kristu nvng shànshér pvlàcè kaq svng vdè nøt mvcø̀n vdàmlap svng ngaqì gùrì dá ngí. Kàngpè Yesu svng cà nìe, noqìe, ká mìe waì lòng nø vdu vbónge ma, gvray mòngkà nvng vchøpme ma, vbóngē ma wa nø vdè nø vdè góng nøt mvcø̀n kaq vrøt bóy cv́n bóy wáshì ràì we angni íá mì. Ngà nø gvray kaq kv́me shóngshø̀nge wa dá ngí nà vdè nvng cing we vsvng kaq mvshóngshì gǿ nø vyà we vsvng íe. 1 Yohan 3 tut 14 cì taq angnv̄m angchv̄ng kaq mvshóngshì shvngōshì gǿ nø shìlòng taq shini vl gǿ íe wae. 1 Yohan 3 tut 15 cì taq angnv̄m angchv̄ng svng shvngōshì we kagǿ ínìgø vsvng shvtshú íe wae. Vsvng shvtshú kagǿ vdòng taq gø dvciq lvpat gø̀nshaq màvl we svng namaqí èshánønge wae. Yesu mèpvng cv̀n we nø nøt mvcø̀n kv́mnø tní cv̀nlv́m lòng íe. Vchvk we nø kv́mnøt nøt døngnøt nvng shvlá wa cv́n dvgønlv́m lòng íe. Wervtnø vnvm vchvng rìé vsvng mvrà vroqa we Kàngpè Yesu ang taq vl we nøt nøngmaqí nøngmaq taq gø v́l ràe wa lòng dvshatké we yayv́ng na ròe.